طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب، ترقيه عيني وتأبى للكرى سكنا، ما لم يكن غافيا في مخداع الهدب. أحببته منذ أن أحسست نبضاته، تجتاح قلبي بعاطف دافئ السكب، وما اعتراني شعور بعد مولده، يجتث مني حنان الأم بالكرب. جاء الحياة بنقص في مداركه، ما كان أمر القضاء بالذنب والعيب. ما كان أمر القضاء بالذنب والعيب. طفلي حبيبي، طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب، ترقيه عيني وتأبى للكرى سكنا، ما لم يكن غافيا في مخداع الهدب. إحساسه مرهف فيما يعايشه في كل أمر مع الإخوان والصحب، يضني فؤادي بأوجاع يكابدها، عجزا بإيصاله ما جاش في القلب. يحيا وحيدا هروبا من تعثره، بين الخلائق في بيت وفي درب، ينسل منه هناء العمر في غضب، أن استدار غزاه الدمع بالصب. أن استدار غزاه الدمع بالصب. طفلي حبيبي، طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب، ترقيه عيني وتأبى للكرى سكنا، ما لم يكن غافيا في مخداع الهدب. آه، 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 آه. آمين. والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шукур хьуй чӀехи тир Аллагь Тааладиз, я Рабби Аллагь, чун мусурман яз халкьна, я Рабби Аллагь, мадни шукур хьуй чӀехи тир Аллагь Тааладиз, чи пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин уммат яз халкьна. Салам-салават хьуй чи пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьадан хизанрив, асгьабрив ва гьакӀни гьадан тереф хуьзвай вири мусурман стхайрив, вахарив. Мадни шукур гъиз кӀанзава чӀехи тир Аллагь Тааладиз, чаз ихьтин дин ислам кьисмет хьуна, чаз ихьтин мумкинвал гун хьуна, я Рабби Аллагь, ихьтин чаз дарамат эцигдай мумкинвилер гун хьуна. Гьуьрметлу стхаяр, чаз сифтени-сифте къе чи межлис ачухиз кӀанзава пак тир Къуръандин келимайралди, гьам чаз кӀелда чи студент, Исламский университет кӀелна чи Рамез стхади. Бисмиллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا. فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Гьуьрметлу стхаяр, мискӀин им Аллагь Тааладин кӀвал я. Ибадат ийизвай только са Аллагь Тааладиз, икрам ийизвай только са Аллагь Тааладиз, тӀалабзавай са Аллагь Тааладиз, икрам ийизвай только са Аллагь Тааладиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мединадиз хтай вахтунда даже вичин кӀвални сифте гьада эцигай туш, сифтени-сифте гьада хкяяйди я мечетдиз чка. Мечет эцигайди я гьада. Вучиз лагьайтӀа мечет им язва вири хъсанвилер акъатзавай чка. Гьана алимар, гьана ихьтин Аллагь Тааладиз икрам ийизвай инсанар, гьана ихьтин кӀелзавайбур, гьана вири дуьньядин тухузвай вири шариат, вири эхир, яни вечность гьа только чи ислам дин я лагьана. Мадни заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу стхаяр, Аллагь Таалади чаз ганвай им милость я, чаз чир хьайитӀа, эгер нагатӀан виридалайни я лугьузва хьи, и инсандин бахтлувал ам я хьи, гьадаз дин ислам кьисмет хьана. Валлагьи, гьич са гьикьван хваяр хьайитӀани, гьикьван власть хьайитӀани, гьикьван ихьтин девлетар хьайитӀани, садакай лугьузва хьи, гьадаз кьадач, эгер лугьузва хьи, гьадаз имандикай пай авачиз хьайитӀа, Аллагьдикай пай авачиз хьайитӀа. ГьакӀни, гьуьрметлу стхаяр, и мискӀинни гьам язва, Аллагь Тааладин кӀвал чаз гьахьтин возможность ганвай, гьахьтин чаз ганва. Аллагь рази хьуй чи гьа и зегьмет чӀугунай, гьа и дарамат чаз эцигна хьизди, гьа и ама чи стхайрилай вири нин пай кватӀани я Рабби Аллагьди дарамат эцигуник, гьакӀ маса ихьтин чпин куьмек авуник. Гила заз лугьуз кӀанзава хьи, гьуьрметлу стхаяр, чаз къе атана чи, теклиф авуна чна чи районный, виликан, абуруз, глава муниципального района, Сулейман-Стальский район Темирханов Саид Мусиновичаз, Аллагь рази хьуй вичелай, ахпа первый заместитель главы муниципального района Сулейман-Стальского района Лацис Абидиновичаз, ахпа зам главы муниципального района по безопасности Фатулаев Абуталиб Бабаевичаз, атана председатель имам, совет имамов района чи, Шамил-гьажи, ахпа атана чаз алазва ина Абуталиб, Талиб стха чи, Талиб-гьажи чи, Агъа СтӀалрин мискӀиндин имам, и чаз мадни алазва чи Инсан фондунин руководитель чи Эмас стха. Аллагь чкалай виридалай рази хьурай, чпин ийизвай ибадатар, чпин ийизвай хъсанвилер Аллагь вичи кьабулрай, я Рабби. Гила заз сифтегьан гаф гуз кӀанзава чи и дараматдин чи, от начала, как основатель лагьана жеда, от начала и до конца вичин партия, вичин и кьве хуьруьзни гьам хьайидалай кьулухъди гзаф ихьтин хъсанвилер, гзаф ихьтин вилик финар амай, мехъуска. Чи кьве хуьруьн колхоз, чи хуьруьн глава сельского поселения Надир Низамиевич. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Тарис, танвайни. Инал татанвай стхаярни ава, капӀ тунвай. Ахпа заз инал виридаз баркалла чӀехи лугьуз кӀанзава. Чи глава тир районди Саид Мусинович Темирханов, чи первый зам Василий Иванович, Абуталиб Бугаевич, глава, зам по безопасности. Квезни баркалла, чухсагъул чи жамаатдин патай, хуьруьн, райондин, ну, вири гила капӀ тунвай стхайрин патайни, зенгуни хьизди, капӀ эцигнавачир, ну, абуру виридан паб хьайиди. Инал ацукьнавай вири стхайрин паб хьайиди, я Аллагь. Чаз Аллагьди сагъвал гуй, чи рикӀер ачухарнавай, и къайдада чавай ихьтин кӀвалахар жеда. Ахпа за икӀ лугьузвайди я, инал ацукьнавай стхаярни, гьа инал еке куьмекар ганвай стхаяр ава. Ахпа патал агакь тунвай стхаяр ава, гьабурни еке куьмекар ганвай, кьилди за гаждачир кӀвалахиз. Ахпа гьа стхайризни виридан кӀвалера шадвал, берекат хьуй, вири стхайри, вири мусурманри. Чи Палестина, Газада авай чи мусурман стхайриз Аллагьди, абуруз Аллагьди куьмек хьуй. Чна абурун паталай дуьа авуна кӀанда, за лугьузвайди вуч я. Сагъвал хьуй, икӀ лугьудай тир чаз. И чкаяр ацӀана хьизди, генани хъийидай ихьтин къуват Аллагьди гурай, вилик фида, дин вилик ракъурда, ихьтин чкаяр ийиз Аллагьди генани, и чка кьилиз акъудна мад кьада. Ну, вучиз акьван, Аллагьди сагъвал гурай. Вилик ихьтин хъсан кӀвалахар кумади, а кӀвалахар кьилиз акъудда, Аллагьди сагъвал гурай. Аллагь рази хьуй квелай. И чи Мурад стхадизни гуьгуьллай тир, са югъ ихьтин къекъвезвай тир эцигда, Мурад стхадини и чил вичин патай гьакӀ гайида. Гьадан чан сагъ хьуй, хизан. Аллагь рази хьуй, Аллагь кьабулрай, я Рабби Аллагь. Ана Саид Мухаммад Кабаза. Гаф гузва чна глава муниципального района Сулейман-Стальский район, чи Саид Мусиновичаз. Ассаламу алейкум, жемят. Къе хуьре Агъа СтӀал-Къазмайрал, Агъа СтӀалдал чӀехи кӀвалах хьанвайди, жемят, квез ихьтин дарамат, чаз вирибуруз хьанва. За сад лагьайди, чи вири стхайриз, чпин пай кутунва, чи хуьруьн Агъа СтӀал поселениедин кьил Надир Низамиевич Эфендиевилай башламишна, гьадаз, гьадан хизандиз, амай чи стхайриз, чпин пай кутунва, ихьтин дарамат къе чи жемятдиз хьанва. Хуьре и чи Агъа СтӀалдални, гила райондани дегишвилер жезва, и Агъа СтӀал къачуртӀани чна гьа ихьтин Аллагьдин кӀвалер, ичетяр, молельная, молебный комнатаярни арадал къвезва. ГьакӀ амай кӀвалахрани, гьа школа хьайитӀани, детский сад хьайитӀани, ФАП хьайитӀани, рекьер хьайитӀани, гьабур вири чи жемятдин куьмекдалди, халкьдин куьмекдалди жезвай кӀвалахар я. Заз квез вирибуруз сагъвал хьана кӀанзава. И Аллагьдин куьмекдалди заз чиз къвезвай вахтарани, къвезвай йисарани чна мадни ихьтин, гьа ихьтин дараматарни, амай са чна лугьузвай ихьтин социальный объектарни арадал къведа, квез чи дуьнья ислягь хьуй, вири сагъ-саламат хьуй куьн, вири сагърай. Чаз саламат хьана сагърай. Аллагь рази хьуй. Гила чна чи гаф гуз кӀанзава чи председатель Совета имамов района, чи Шамил Гьажидиз. Аллагь рази хьуй, Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Стхаяр, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гзаф шад я ихьтин чкадал иштирак авунай. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади гьар са юкъуз гузвай туш ихьтин йикъар, мискӀинар, цӀийи мискӀинар ачухзавай. Зазни гьа дуьа ийиз кӀанзава инал чпин пай кутунвай стхайриз, хийир тир дуьа ийиз кӀанзава, Аллагь Таалади чпиз женнетда кьисмет авурай, женнетдин кӀвалер. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузвайвал: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Гьадис муттафакъ, достоверный гьадис язва Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, гьи кас хьайитӀани Аллагь патал, сад Аллагь рази хьун патал мискӀин эцигнавай, Аллагь Таалади гьадаз женнетда кӀвал эцигда лугьузва. Чаз чизва хьи, кпӀуниз Аллагь Таалади ихьтин чка ганватӀа чи динда. Инсан инанмиш хьайила кьулухъ Аллагь сад тирди, Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, Аллагьдин пайгъамбар тирвал хиве кьурла инсанди, инанмиш хьайила, сад лагьай чкада къвезва капӀ авун. КпӀуниз са лагьай чка гузва Аллагь Таалади чи динда, ва капӀ ийизвай чкадизни гьахьтин еке чка гузва, еке важиблувал авазва. ГьакӀ хьайила мискӀинар эцигзавайди, Аллагь Таалади Къуръанда лугьузвайвал: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Гьакъикъатда лугьузва мискӀинар эцигзавайди, гьабур гуьрчегзавайди гьа инсанри, низ иман аватӀа, вуж инанмиш ятӀа са тир Аллагьдихъ ва Къияматдин юкъухъ. Ва исламдин гуьрчегвал, исламдин михьивал къалурзавай чка язва мискӀин. Диндин чирвал къачузвай чка язва мискӀин. Вичин патай къене инсанар, хъсанвал инсанриз чирзавай, стхавал арадал къвезвай, вири патарихъай михьивал арадал гъизвай чка язва мискӀин. Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم гьа къайдадин, гьахьтин чка яз къалурзавайди чаз мискӀинар Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم. Ва гьелбетда, чи мискӀинар, и мискӀинни гьахьтин мискӀин яз хьурай Аллагь. Вичин къене хийир акъатзавай, инсанриз, рекье авайбуруз регьят жедайвал, физвай, хквезвай стхайриз атана са дастамаз къачуна капӀ ийидай, гьахьтин хийир гудай мискӀин хьурай Аллагь. Чун гьазур я герек чкадал, вуч герек чагъе куьмек аватӀа, чун гьазур я куьмек гуз. إن شاء الله الرحمن, ихьтин мискӀинар, ихьтин хъсан крар генани вилик фирай. Чи райондани, шукур хьуй Аллагьдиз, чи администрация кьиле авайбурни, чи бизнесменарни, чи жемятни, чи капӀ-тӀеат ийизвай стхаярни сад хьана кӀвалахар яваш-яваш вилик физва. Авай тир вахтар, гьар жуьредин вахтар чаз акуна, но къенин юкъуз, стхаяр, чаз уже вахтар хьанва. ТӀимил кьван халкь патал, чи район патал, Дагъустан патал, дин ислам патал, чи гьукумат патал тӀимил кьван фикирна, фагьумна, тади къачун тавуна, ихьтин капӀ-тӀеат ийизвай касдиз, инсанар килигдайвал, ихьтин доверие авай касдиз яз. Гьа доверие чна къахчуна кӀанзава, чи бубайриз гьа доверие авай тир. Гьа доверие чазни ава, шукур хьуй Аллагьдиз, но гьа бубайрин амукьнавай доверие ава чаз къенин юкъузни, ша чна чи амалралдани, вучиз лагьайтӀа гьа Къуръандин аят лугьузвайвал, воистину украшают мечети те, кто уверовал в Аллаха и в Судный день, яни адан гуьрчегвал, адан виридан хъсан ремонт, адан красота мечети в богослужении, ина къене ийизвай капӀунин. Ина къене чна ийизвай хъсан амалрин. Ина экъечӀна капӀ авунвай кас атӀа патал дуьз парковка ийидайвал. Ина капӀ авуна экъечӀдайла, атӀанал рехъ садаз агал тийидайвал. Ина капӀ авуна экъечӀайла, чавай маса инсанриз зиян, зарар тежедайвал, гьа къайдада чи уьмуьр кьиле тухуз чаз Аллагьди къуват гурай Аллагь. Ва мад мубарак ийиз кӀанзава, стхаяр, алукьзавай пак тир Рамазан варз, Аллагьди чаз къуватар гурай, чи мукьва-кьилийриз, чаз кӀанибуруз, чун кӀанибуруз, виридаз, Аллагь рази жедай къайдада кьиле тухудайвал гьа пак тир варзни. Аллагьди хуьрай куьн, Аллагьди куьмек гурай виридаз. Чи жемятдин патани квез виридаз мубарак ийиз кӀанзава и мискӀин, квезни ишлемишна сагъвал хьурай, квез чан сагъвал хьуй, мадни и къаза Рамазан варзни ишлемишна гьажиз лагьайвал, квез мубаракрай чаз виридаз, чаз виридаз чан сагъвал хьуй, гьа ва хъсандиз ибадатда Аллагь рази жедайвал гьиз акъудда. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح. تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يا ساعة الفضاء الرحيب الفسيح، سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء